Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac ɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ruac mɛ ca lat ɛn ɣöö, ɛ mal ɛn ba wä lat te ŋuɛ̈tni ŋäthä Nuäärä kɛ kui̱ malä kɛnɛ cuɔ̱p rɛy wec kä Ulaŋ County. Ca warɛga mɛ ca jɛ gɔ̱a̱r nɛy tin ŋuan ɛn kɔn ti wi̱i̱ni ti gööl. Ce̱tkɛ mɛn, ti Pinyidoo camp, Jiwi camp, Ŋuänyyiël camp, kɛn ti̱ti̱ kɛ ti ca lat, banɛ kulɛ wä thi̱n, banɛ kɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ti kɛn wi̱i̱dɛ kɔn in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ wi̱i̱dɛ kɔn tin dee warɛga mɛ derɛ cop thi̱n kɛ kui̱ mal mɛ na lat kɛ rɛy wec kä Ulaŋ, ca kä lat ɛ jɔc. Warɛga mi gɔaa kɛ kui̱ mal ŋäc kɔn, kɔn diaal nhɔk kɔn ɣöö dee mal derɛ thi̱n. Warɛga mi ca lat kiɛ ca jɛ gɔ̱r nɛy tin kɔn tin nhɔakä jɛ ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec Nuääri. Ɛ jɛn lɛrdan banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ŋu mi tuɔɔk kiɛ ŋu mi dee lɛɛl ŋuɛ̈tni, ci kɛn wä nhiam kɔ bi kɛn mal bi kɛn ɛ lat. Mal go̱r kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ mɛn bi kɔn liŋ, mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛ warɛga mi ca jɛ gɔ̱a̱r Pinyidoo gua̱a̱th ɛmɛ, ti Jiwi camp thi̱n, ti Ŋuänyyiël thi̱n, ti Tiɛɛr Ki̱dɛ camp tëë thi̱n, ti Kulɛ camp tëë thi̱n, ti Pagak Payam tëë thi̱n, ti Maiwut County tëë thi̱n, ti Thɔɔc Payam tëë thi̱n, ti Ji̱ Kɔw South Sudan tëë thi̱n, ti Mathiäŋ County tëë thi̱n, ti Nairobi Kenya tëë thi̱n, ti North America tëë thi̱n, ti nɛy ti kɔn ti kä Akobo County tëë thi̱n, ti nɛy ti kɔn ti kä Nasir County tëë kɛ thi̱n. Kɛnɛ ti, kɛnɛ tin kɔn tin ca invite kɛ wä nath rɛy wec kä Ulaŋ kɛ maldan ba wä lat. Wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kɔn ca nyɔk la lät kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ Larɛ warɛda, ti kɔn kɛ Itaŋ warɛda, Itaŋ special warɛda, cualɛ Itaŋ special warɛda kɛ Ethiopia. Ti kɔn kɛ Ji̱ Kɔw Ethiopia, ca kɛ invite, ti kɔn kɛ Malɔw, ti kɔn kɛ Akobo Ethiopia, ti kɔn kɛ Thuruu Kɛbɛlɛ, ti kɔn kɛ Makuei warɛda, ti kɔn kɛ Wanthɔɔ warɛda, ti kɔn kɛ Addis Ababa City, ti kɔn kɛ Kampala Uganda, ti kɔn kɛ Juba City, ti kɔn kɛ Makɔt, ti kɔn kɛ Gambela Town, ti kɔn kɛ Ulaŋ County. Ɛn mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, Nuer Christian Youth kiɛ mɛn danɔ ci kɛn ɛ lat, ɣöö nɛnɛ, banɛ jɛ cu kuɛn kä warɛgadan ci kɛn ɛ gɔ̱r, kɛ ɣöö go̱r kɔn banɛ lɛr mi ji̱t kiɛ mɛn gɔaa danɔ ci kɛn ɛ lat kɛ kui̱ mal mɛ naan dee tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin lät kɛn mal thi̱n ɣöö derɛ guäthdɛ. Ca lat ɛ nɛnɛ. La Nuer Christian Youth Network for Peace and Development ci kɛn ɛ gɔ̱r nɛ, kɛ cäŋ gɔ̱r kɛn kɛ cäŋ kä 22 kä pay ŋuan, jɛn gɔ̱r ci kɛn ɛ gɔ̱rɛ. Ca lat ɛ nɛnɛ. Gua̱th tin tëë kɛn diaal thi̱n. Lot warɛgakä ɛ lɛr kɛ kui̱ palä min, mini conference min ba wä lat kä Ulaŋ County, South Sudan. Jɛn ca lat ɛ ba tok kɛ cäŋ kä 4 kä pay ŋuan ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ ŋa̱c. Cäŋ kä 4 kä pay ŋuan ba malä mɔ ba jɛ lat kɛ jɛ ce̱tkɛ min guic kɔn ɛ gua̱th ɛmɛ. Ca lat ɛ ɛn malä mɛ ba lat kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔɔdɛ, cɛn mi ca lar ɛ kɛ naŋ diɔ̱k Kuɔth kɛɛl. Ce̱tkɛ min ca lat kɛ nhiam rɛy warɛgakä nɛmɛ, ca lar nɛnɛ. Ɛ lɛr mi wä kä Nuer Christian Youth for Peace and Development Center kɛnɛ mi cɔal kɛ NCMN, amäni ji̱ ŋäthä diaal, nɛr malä kɛ Kuääran Yecu Kritho ti kɛɛl kɛ kɔn diaal, gua̱th in diaal tin te ta̱nɛ thi̱n. Ɛn warɛga mɛ ɛ lɛr kɛ kui̱ palä mëë ca rialikä ba wä pal kä Ulaŋ County. Kɛ kui̱ jalan bi kɔn diaal tɛth piny gua̱a̱th ni tin cieŋ kɔn kɛ, tuɔɔk ni kä cäŋ kä 2 kä pay dhieec, ruɔ̱n 2023 kä bi nɛy diaal rum kä Burɛ Biey kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ cäŋ kä 3 kä jɛn pay dhieec ɛmɛ ruɔ̱n 2023 bi nɛy diaal jiɛɛn kä Wanthɔa kiɛ Burɛ Biey kɛ run waŋ, bi naath ja̱l kɛ cäŋ däär kɛɛliw kä bi naath wä cop kä Ulaŋ kɛ thiaŋ. Kɛ cäŋ kä 4 kä pay dhieec ruɔ̱n 2023 ba pal kiɛ conference tuɔɔk kä Ulaŋ. Kɛ cäŋ kä 7 kä pay dhieec ruɔ̱n 2023 ba pal conference ni gäk kä Ulaŋ. Nɛy tin nan ce̱tkɛ Akobo, Tiɛɛr Gol, Akobo, South Sudan, Wandiŋ, Kankan, bikɛ cop kɛ nhiam kä Burɛ Biey kɛ ɣöö bi nɛy diaal wä kɔt kɛ bo̱o̱t kɛɛl ɛn wi̱ni. Ca lat bä kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn dee wä ɛn thɔ̱ŋ mi wa ca kä jakä ɣöö to̱ dee kɛ ben bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛn ɛ dee kɛ ben kɛ jɛ. Ɛn raan ŋäthä mi nhɔk ɣöö dee mal derɛ jɛ guɔ̱r rɛy wec kä Ulaŋ ca jɛ lat ɣöö to̱ derɛ ben kɛ mal. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ warɛga kiɛ ɛ mal mo̱o̱kä nɛy diaal. Ca lat nɛy diaal ɛ ti kiɛ muktam diaal nhɔk ɣöö dee cop rɛy wec kä Ulaŋ ca yɛn invite kɛ ɣöö dee yɛn cop thi̱n kiɛ dee yɛn ben thi̱n. Mal ɛmɛ go̱r jɛ rɛy wec kä Ulaŋ dee mal derɛ thi̱n ce̱tkɛ mëë ca mal ca jɛ lat rɛy wec kä Nasir. Wa mal ɛmɔ dee wee wee kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛn tekɛ mal rɛydiɛn. Ɛn warɛgak mi ca gɔ̱r jɛn muktäbä nan in lät kɛ kui̱ Nuer Christian Youth Network for Peace and Development, kä ba nɛmɛ ba jɔl a rɛy malä. Cäŋ ni mɛn cɛ tekɛ ti lät ciɛ te gua̱c thi̱n, wa mal thilɛ mi dee jɛ pen, mal bɛ yi̱k ben kɛ gua̱th dan in ca go̱r jɛ ben kɛ jɛ. Ɛ malu ɛ malä ɛ mal nɛɛni diaal, ɛn gua̱th bɛ thi̱n kɛ jɛ, ɛ jɛn da̱a̱n go̱r kɔn ɛ no̱o̱ŋ ɛ ŋa kiɛ no̱o̱ŋ ɛ ŋa mi cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p malä, ba jɛ yi̱k liŋ bä kiɛ ba jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p malä ce̱tkɛ min go̱r kɛ ɛ nɛy diaal in kɔn ti te rɛy malä kä Nuääri. Ca yɛ moc kɛ Baibol kä ɣöö yɛn di yɛn ŋi̱i̱c cio̱k 12 bäth 1 di yɛn ɛ kuɛn kɛ kui̱ kä ɣöö to bia mɛn da̱a̱n in ca lat ɣöö ɛ wa ti̱em ɛ Kuothdun kiɛ cääkdun ɛ ŋot yɛn ala ŋuɛ̈ni. Ɛ kɛn cäŋ da̱a̱n in bi yɛn ɛ dɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ bia rik bia kɛ jek kɛ jɛ kiɛ gua̱thdan cia lät cia bi luäŋ kɛ jɛ, ɛ kɛn ɛn ɛ ben. Ca nyɔk gɔ̱a̱r bä kɛ Ecclesiastes, cio̱k 12, bäth in 1 yɛn bi cu kuɛn, jɛn mɔ ca ŋun ni kɔn la ji̱ ŋäthkä kɛ kui̱ ɣöö dee pal mɔ ba jɔak pal rɛy wec kä Nasir. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn warɛgakdan ca gɔ̱r Nuer Christian Network for Peace and Development. Mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö kiɛ thiek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi cu cop thi̱n kɛ ɣöö bi mal mɔ bi jɛ wa tɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n in ca lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n, bi mɛn da̱a̱n in ca lat kä Nuer Online TV bi jaa guuri kiɛ ruanydi kɔn in no̱o̱ŋ kɛ thi̱n. Go̱r kɛn ɛ gër, go̱r no̱o̱ to bi ruany bi wec cop gua̱thdan wä na thi̱n, bi riɛn ruanydi kɔ̱kiɛn bi a lɛn liŋ bä kɛ kui̱ mal mɔ da̱a̱n ba wä la̱t rɛy wec kä Ulaŋ kiɛ gua̱n thi go̱l kɔ̱kiɛn rɛy Nuääri, kɛ ɣöö kɔn diaal nhɔk kɔn i̱ mal. Bia tekɛ mal, gɔaa ni mal, ɛn bia tekɛ mal. Bye. Bye bye.